Chu keima bang uva chu Shabbat ni hi Torah a kona thupeh hi chu na le. A thupi na lut lona chu Parashat Ki Tisa a ipi asei. Shabbat ni nikho hi nangho a dinga thengtah ahin, thengtah ahi chu nanghon nanit ngai u ahi na. Anit lou lou chu Mechaleleha mot yumat ti jeng chu. Thina chunga thina ato ding ahi ti jeng chu. Venichreta hanefesh hahu mikerev ameha. Ahi tabang mi chu alhagao chu leiset a kona kapai mang ding ahi ti jeng chu. Mot yumat tia thina chunga thina ato ding ahi ti pa chungchang chu Rashi in itia ana explain e. Mot ti chu hiche leiset chunga jong thina ato ding, yumat ahung lhung ding leiset a thina ato ding ahi. Tun question dong ute, ibola ti lam lama chu punishment khoh tah ahi ta dem ti chu. Na le, Veshamru bnei Israel Shabbat, Shabbat ni chu Israel chaten anit diu ahi, ijeh inem tia le, Shabbat ni nikho hi, Pathen in van leiset ni gup sungin asemin ahi ti pa, melchihna hi ding ahi ti chu. Hijeh chun mi khat chun Shabbat ahin palkeh teng tah le, Pathen katahsan poi. Ni gup sungin Pathen van le leiset asem e katahsan poi ti. Hiche a chu chubang a poimo jeng chu. Talmud a Masechet Shabbat 118a a ipi asei. Koi tabou in Shabbat kipah tah a anit na ahile, tantih neilou chanvou kipe ding ahi ti. Abana ipi asei kit tai. Hiche kiu seh chu lou a, ama hiche Shabbat nit pa chu alungdei jouse kipe ding ahi ti chu. Dan dungjui chana Shabbat nit chun, Enosh khanglai banga milim semthu ana hou jeng ta jongle, ngaidam chang jou ding ahi ti. Israel chaten Pathen koma ipi asei e, keihon meidil tabang ham ti pa chu Egypt gam in kana thoh tauve na. Hijeh chun lungset tah in Hashem, Gan Eden tabang ham jong nei thohsah uvin, chomkhat beh ti. Acha, chu na dei uva ahile, keima in Israel chate nangho seh seh dinga gift khat kakoipeh ti. Hiche gift chun hoitah a nanit uva ahile, hoitah a nabol jing uva ahile, Olam Haba tuina namu diu ahi ti. Hiche gift chu imacha dang hilouva, Shabbat ni nikho ahi chu. Shabbat ni nikho a, Zohar Chadash Tikkunim 137, Amud Bet. Hashem le Hashem umpina chu, hiche chu alunglhaisah a ahile, Hashem in jong ahung lhung ding leiset a, ama le ajinu chu, lunglhai tah a koi ding ahi ti. Mechalel Shabbat befarhesia, mi khat chun Shabbat chu, hetna sasa a ahin palkeh a ahile, Kegoi lechol davar. Ima jouse chunga Gentile banga kilah ding tai ti pa chu ti chu. Tun, chapang ache khalou taute. Avah thei nailou khat chu. Kal khat ahin son a le, kachapa avah thei tai ti anu le apa kipah chu na le. Kachapa che thei pan tai kiti chu. Chuma banga jong chu eiho jong Shabbat ni nikho ihin nit doh na ding uva chu step khat ihin lah doh na le. Pathen eiho hi lhagao lampanga chapanga eimu chu. Hijeh chun, e, kachapa Shabbat khalou pa tuni step khat ahin la tai tia kipah ahi chu. Abonin kijou hih jongle. Na le. Khat seh seh step khat tekah banga chu tu Shabbat a kona phone katham lou ding tai tia kitep chu. Na le. Aban, henge, bu le me ho chu kihon phat nante, aphal e he kati lou pi chu. Ahivanga kihon phat nante. Ahin, hiche chu, okay, tua ahin la first step kalah ding pa hi, tu Shabbat a kona phone katham mong mong talou ding. Shabbat kit teng tah le, TV kon talou ding. Akit teng tah le vang, bu le me jong kahon talou ding. Na le Shabbat ni nikho Friday nia kihon doh masat ding. Hiche chu, ol la step khat khat ahin lah pa chu, Hashem kipah, kipah ahi ti chu. Ihet diu khat chu, ahinla, step khat khat hung kila pai, het diu khat chu. Chapang chu, kal khat ahin son til til a, kho mi jouse kipah chun. Ahinla, kul bet buta, ahung che le thei, ai, kachapa lhai le le thei tai ti taute. Koi kipah mala la. Ya, chu songa hin sei diu chu. Chuma bang chana chu. Hiche step by step a kiti pa hi, phat chi sot sah lahel le chun. Kan thei chana jo jo gut ding na le. Lha khat hiche hi bol jo gut na dinga lha ni lha thum lut lou pi chu. Atam pena lha ni lha thum bol chu i gut tah tah na le. Ahinla mi khat chu kilep na dinga bol a le kum 4 kum 5 jo a jong abol doh ji lou chu. I bol a, abol jong abol lou chu ma khu na le. Mi tampi tan, ka jo chan ka bol he tiu chu, ajou sei u chu. Bol jong abol gut lou pi u chu. Neo khat beh kipatna nei go hen lang hile, sot na jo hi ta chu. Na le. Kipatna pa chu anei nom lou jeh uva chu. Tu chana ma tha jena mi atama tama chu. Apoimo pa chu, i kipatna, i kipat ngal ngal le. Lha 2 lha 3 a kijou tei tei chu. Hiche kah a chu Yetzer Hara hung tam ding ta chu. Talmud in asei chu, Gemara in asei chu. Yetzer Hara hi Satan hi, lhepna kiti hi, thousi tabang ahi ti chu. Beng jong chun, hung kile kit ding. Na, iti khat bol in bol chun, iti jam in jam jong chun, hung kile kit thou thou ahi ti chu. Chu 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 Yetzer Hara. Lhepna chu chu, Shabbat ni nikho a jong hi, phone khat chu ka kom a um ta chu, tuni ka tham lou ding, ka tham ding, ka tham lou ding, chu chu na le. Hiche pet tah le khun Rabbi Alon Anava kona ka ja doh khat. Hilanga hi, vantil Pathen toh, vantil dimset a, eh, ka chapa tuni phone tham anga lou tei tei le tia, pang ji chu. Ahinla khat langa Satan toh, sepai ho jouse toh na. Sepai na bol lou tei tei, tuni Shabbat ni a palkeh thou thou ding, kitepna suhboh tei tei le ti. Ahivanga chu, ipi hung ti tai. Khat pa hi, atham got ji. Hiche nikho, hiche pettah teng le khun, ihung hiche dinmun a chu, ihung um teitei diu chu, na le. Hiche teng le khun, ijo nge nge uva le, Pathen, kachapan tuni aboldoh tai tia kichom ji, kachapa, kachanu, tuni nikho Sabbath ni anit doh gon din step khat aboldoh tai tia kichom ji, ti chu asei chu, nale. Naga bol nge nge le Satan ho. Sumin choi tao, itha pao choi tao ti chu. Hijeh a chu, eiho chung thu a hung kingam ta chu. Sabbath ni chungchang chu doh lai, mi tampi tah in adoh nom u themkhat hung um ji chu, nale. Tekah bang khat a chu tehse, han o be insunga, na bu vot, me vot, ane thei poi. Ipi kaloi tam, nale. Hijeh a chu kihon bu kahon teitei ngai ve tia um ji chu. Ija sei bang uva chu, yetzer hara chu kile thotho ji chu. Hijeh a chu, ipi ham lai a, hiche dinmun a bol ding chu. Khatvei Beit Shemesh Israel a cheng rav te khat toh kihou a. Ipi ham. Tulai a hi ipi ti ong. Phone hoi tah tah kichoh u chu, nale. Phone hoi tah tah, TV hoi tah tah choi choh sang uva chun, inu ipa chu ilungset mong mong uva, Pathen ingainat mong mong uva hile, thermoflask chohpeh tang o. Nale. Um ta chu. Ahilou le hot case ham khat poi. Pressure, bita, electric cooker hoi ong khu, mang hoi sel thei chu, Sabbath lhung kei a, nale. Ijat pi lut ong, akhoh tah pi a le, 1000, 2000, 3000, nale. Tua hi ve leu hen, eimi ho lah a, black and white phone, dia dia khangthah ho na, black and white phone choi hi alhom ta chu. Mi jousen smartphone khat cheh tabang neo, sabon chu choh jou ding uva le, Pathen dinga, Olam Haba dinga, nale, ahung lhung ding leiset, Israel chate dinga bou kitepna mun a chu. Hiche ding jal a chu, eiho in hiche ho ichohpeh thei lou ham, nale. Hiche jong hi chu question. Hethem uvem. Okay, lai he, giyur nailou, practice dinmun ihet tau te, nale. Practice dinmun aduda ti kit tau chu. Ahi, ahile, exam khat katou got ta chu, nale. Practice kabol lai toh, exam sunga, hoilai phat sunga hi kaha bol jo ngai am. Practice a kaha bol jo lou ahile, ipi ti exam chu kapass thei di, nale. Achuti ahile, Israel lhun jou nung sang sang a tua hi hatah a ibol jo ngai u chu. Hijeh a chu, kilepna di imacha umlou chu. Kilepna ho jouse yetzer haran an polut chu. Hethem uvem. Khat min aha hethem lou khat gasei leu hen. Achuti ahile, Pirkei Avot kipatna sea, Kol Israel yesh lahem chelek le'olam haba, Israel jousen ahung lhung ding leiset a chanmun anei diu ahi ati chu la le. Nale, iti le Sabbath palkeh pa chun anei da thei diu. Nale, Israel jousen ahung lhung ding leiset a chanmun anei diu kiti chu la. Ahinla het diu khat chu, thil hi isim teng tah leu hen, kicheh chet chet na, ahithei chan a commentary toh jong sim tha chu. A text chu ve leu hen. Kol Israel yesh lahem chelek le'olam haba ti chu. To the world to come ti chu. Hethem chu na. Le, to joh hita chu. In the hilou pi chu. Hiche sunga, Olam Haba sunga chanmun nei uve tilou pi chu. Olam Haba dinga chanmun nei uve kiti chu. Hethem u chu, nale. Chun ipi aseina ham. Okay, eiho Olam Haba ilhun thei u ahi. Ahinla, tekahna khat ga pe leu hen. Phai iche thei u ahi. Ticket nei soh kei u ahi. Ticket chu ibolset thei u ahi. Ticket nei u chu ibon, Israel jousen Olam Haba lhunna thei lampi inei u chu. Hiche lampi chu isuhset thei u chu. Ahile question khat ga dong be kit tauten. Tinok shenishba ti um a chu. Halakha chu ha het val lou de, thu ha het val lou de, ha khol val lou de, nale. Injo le, akiha het, hetna chonset sanga, het louva chonsetna apha joi ti loi um u chu. Nale, um u chu. Pirkei Avot ti chu, hai, ta suh theng set ta chu. Ipi asei ai. Nahet got lou jeh a nakigot ding ahi nalai ti chu. Talmud a ipi kisei. Mi khat chun a Torah jil chu haimil kha khan te tia ajil lou ahi a le. Ahaimil ahi a le, hitabang mi chu thina toh thei din, thina toh nom ahi ati chu. Ahinla, ajil lou ang, ajil lou kit nalai set hi a le, thina toh nom hilouvin toh ding ahi ati chu. Ipi seina hi toh ding ahi. Ale, kei ka pa vannoi leiset a dimset u hi la, Torah jil lou, nale. Thi diu jong, hiche leiset chung hi aseina ahipoi ti chu. Thi ding Torah sunga, thi ding kiti jouse hi leiset chung seina lou pi chu. Ahung lhung ding leiset seina hi chu. Hethem uvem. Ahung lhung ding leiset le sahna joh hi chu. Hijeh chun, Torah sunga, tekah banga Sabbath ni nikho ha bang jong chu, nale. Mi khat le mot yumat, iti mei ka meh vang ka thi lou pi chu, nale. Ipi seina ham, ahung lhung ding leiset a thina joh seina hi chu.